ມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເຮືອນ ແລ້ວກໍໄປຢູ່ຕະຫຼາດ ໄປນອນຢູ່ຕະຫຼາດ. ບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ. ເອົ້າ. ໜັກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄອຈົນນັ້ນ ໃສ່ຕູ້. ເອົ້າ ແນວໃດເດ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນເກົ່າຫັ້ນມັນມ້າງຖິ້ມ ບໍ່ຊິເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ໃຜມ້າງນະ ລູກຊາຍບໍ່? ລູກຊາຍ ທາງເມຍມັນພ້ອມ. ເມຍມັນສັ່ງໃຫ້ຮື້ລະຮື້ ເມຍມັນສັ່ງໃຫ້ມ້າງກໍມ້າງ. ເມຍນະ? ເມຍຫັ້ນສັ່ງໃຫ້ໂຈດເຮືອນສາມເທື່ອແຫຼະ. ປາ. ໂທ້ ແມ່ນີ້ຊິຕາຍຍ້ອນເຮືອນນີ້ ເຈົ້ານາຍເອີຍ. ລູກໃພ້ນະສັ່ງຜົວ? ໂດຍ. ລູກໃພ້ເຈົ້າຫັ້ນໃດ? ໂດຍ. ສາມເທື່ອແລ້ວ ບອກ ບອກຜົວໃຫ້ເຜົາເຮືອນແມ່ຍ່າຊະນີ້ເນາະ ຟັງເວົ້ານີ້. ໂດຍ ໂດຍ. ຈັກມື້ໃດແຫຼະ ແມ່ຊິຕາຍປະຢູ່ໃນເຮືອນນ້ອຍຢູ່. ຄັກແນ່ແທ້ ລູກໃພ້ກໍໄດ້ສັ່ງເຜົາຮອດເຮືອນແມ່ຍ່າ. ເອົາກິນເບິ່ງ. ເປັນຈັ່ງໃດ ມີແຮງຢູ່ບໍ່? ໂດຍ. ມີແຮງເນາະ ແຮງໄດ້ຍາວ. ໂອ້ຍ ມີແຮງແລ້ວເລີ້ເຈົ້ານາຍ. ກິນຕູ້ກິນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຕູ້ເອົາ. ເອົາ ໂດຍ. ມີແຮງບໍ່ປານນີ້? ມີແຮງ. ມີແຮງເນາະ. ເອົາ ໄປໝົດແລ້ວ ແຮງນີ້ບໍ່ມີຫຍັງ. ເຫື່ອແຮງເບິດແລ້ວ. ໝົດແລ້ວ. ເອົາ ກິນນ້ຳເຢັນໆ ເຈົ້າມີເຫື່ອມີແຮງກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເດີ ນົມເຮົາໃສ່ກັບຖົງໝີ່ເດີຕູ້ເດີ. ໂດຍ ເອົາໝີ່ເດີ ໂດຍ ເອົາຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເດີ. ໂດຍ. ໂດຍ ນ້ຳກໍຖືໄປພໍໄດ້ກິນເດີ. ໂດຍ. ນັ້ນແຫຼະ ໃສ່ໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ. ເຈົ້ານາຍລູກເອີຍ ເຂົ້າຊິກິນກໍບໍ່ມີ. ໂດຍ. ລູກກໍປະນີ້. ແນວໃດຕູ້ ເປັນແນວໃດ? ລູກເຕົ້າກໍປະແມ່ ລູກກໍໄປຫາເງິນຫາຄຳກໍບໍ່ພໍໄດ້. ເອົ້າ ຊ່າງວ່າແທ້ບາດນີ້. ບໍ່ເຊື່ອກໍໄປໂລດເຮືອນນັ້ນ. ບໍ່? ໂດຍ ຂະນ້ອຍ. ລູກເຕົ້າບໍ່ຢູ່? ບໍ່ ເຂົາໄປເຮັດງານກັນ ບໍ່ພໍໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳ. ບໍ່? ໂດຍ. ແມ່ຕູ້ຢູ່ກັບໃຜຊັ້ນດຽວນີ້? ຢູ່ຜູ້ດຽວ. ຢູ່ຄົນດຽວ? ແມ່ເມື່ອຍດຽວນີ້. ໂອ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປີດຄລິບມີກບາດນີ້ກະ ພໍດີທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນມາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອວ່າຊັ້ນເນາະ ຍົກມືຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອແດ່ວ່າຊັ້ນ. ລູກເຕົ້າມີຈັກຄົນນະຕູ້? ແມ່ຍິງຜູ້ໜຶ່ງ ຜູ້ຊາຍຜູ້ໜຶ່ງ. ເຮືອນກໍຢູ່ຕ່າງກັນ. ອໍ. ເຮົາກໍເຂົາເອົາ ເຮືອນກໍເຂົາເອົາ. ເອົ້າ. ແນວໃດຈັ່ງວ່າເອົາ? ເອົາແຫຼະ ເຂົາບໍ່ຢາກເບິ່ງ ມູນມັງສັງກະຍາ ເຂົາຢາກໄດ້ ເຮົາກໍໂຕແມ່ນະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ບໍ່ໄດ້ແຍງ ເຂົາບໍ່ໄດ້ລ້ຽງ ບໍ່ໄດ້ເກືອ. ຊ່າງວ່າແທ້ ໃຫ້ ແມ່ຕາຍຜູ້ດຽວ. ບໍ່? ລູກທັງສອງຄົນຫັ້ນໃດ໋? ສອງຄົນນັ້ນເອົາເມຍໃນບ້ານນີ້. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາເບິ່ງມາແຍງບໍ່ຊັ້ນຕູ້? ເປັນເຈັບເປັນໄຂ້ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ແຍງແມ່. ຊ່າງວ່າແທ້ ເຊື່ອກໍໄປຖາມໂລດລູກເອີຍ. ເຂົາປະເຂົາຖິ້ມຂ້ອຍແລ້ວ. ບັດນັ້ນບໍ່ຄິດເຫັນແດ່ບໍ່ ແມ່ລ້ຽງຕັ້ງແຕ່ຕີນທໍ່ຝາຫອຍນີ້ ບັດພໍໃຫຍ່ແລ້ວ ໄດ້ຄອບໄດ້ຄົວ ໄດ້ລູກໄດ້ເມຍ ໄດ້ລູກໄດ້ຜົວແລ້ວ ພັດແມ່ຜູ້ດຽວກໍບໍ່ເບິ່ງບໍ່ຊັ້ນ? ໂດຍ ບໍ່ນ້ອຍບໍ່ມີ. ວ້າ ເຫັນວ່າກໍໄດ້ເນາະ ໄປໂລດລູກເອີຍ ຄັນບໍ່ເຊື່ອ. ວ່າໂຕໜຶ່ງເຂົາຈຳເອົາລົງ ຜີເຂົາເອົາລົງ ແມ່ຢູ່ນຳເຖົ້ານຳແກ່ດຽວນີ້. ເຮືອນຊານໄຮ່ນາຕາກ້າເດ້ຊັ້ນ? ອັນມີ ບໍ່ມີຜູ້ເຮັດລູກເອີຍ. ມີຢູ່ແຕ່ບໍ່ມີຜູ້ເຮັດ. ບໍ່ມີຜູ້ເຮັດ. ບໍ່ຫຼາຍ. ມີຢູ່ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍ. ໂດຍ. ລູກເຕົ້າກໍມີຄອບມີຄົວຢູ່ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນເນາະ. ອັນລູກອັນແມ່ຍິງຫັ້ນໄປນຳຜົວຢູ່ຕະຫຼາດນີ້ເດ້ ຕະຫຼາດພະລານນີ້ເດ້. ບໍ່? ບັກນັກຫັ້ນເດ້. ເພິ່ນມາເບິ່ງຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມຢູ່ບໍ່? ມາ ສາທຸ ເຂົາມາ ຫາກເອົາ ແຕ່ວ່າເງິນຄຳຫັ້ນບໍ່ມີ ເດືອນໜຶ່ງສອງຄົນແນ່ ເດືອນຫົກແສນລູກເອີຍ. ມັນບໍ່ກຸ້ມກິນ. ອັນນີ້ເຂົາກໍບໍ່ມີລູກເອີຍ ວ່າໄດ້ບໍ່ເຊື່ອກໍໄປເບິ່ງໂລດ ວ່າແມ່ເຖົ້າເວົ້າຊື່ໆ. ເຮືອນຊານຫັ້ນໄດ້ ເຮົາເຮືອນຄານເຂົາ ລາວວ່າເຂົາເອົາໄປຊ່າງເຂົາເອົາໝົດ. ໃຜເອົານັ້ນນະຕຸ? ກໍລູກເອງນີ້ ລູກເອົາ. ເອົາ ຊິເອົາໄປໃສຫັ້ນນະ? ມັນບໍ່ເຊື່ອກໍຖາມບ້ານຖາມເມືອງ. ລາວກໍເອົາເຮືອນ ກໍເອົາເຮືອນໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຈຸດຖິ້ມ ເຂົາເຈົ້າມື້ໃດມື້ດັງແຫຼະ ແມ່ຊິຕາຍປະເງິນ. ເອົ້າ ນັ້ນ ຊ່າງວ່າແທ້ຕຸ. ໂອ້ຍເນາະ ດ່າແມ່ເລີຍ ເຊື່ອພໍ່ເຊື່ອແມ່. ລູກບໍ່ລະນັ້ນນະ? ລູກອອກຕັ້ງແຕ່ທ້ອງນີ້ ລູກແທ້ໆນີ້ລະແມ່. ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ ເຂົ້າໂຮມກ່ອນສະຕູເອີຍ. ໄປ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງວ່າແທ້ບາດນີ້. ໂອ້ຍ ຮ້ອນແທ້ເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແມ່ເມື່ອຍລູກເອີຍ. ກາບສຳບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະ ກະຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງປະທານປ້ອງ Channel ຄືເກົ່າເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບເຈີກັນກັບບ່າວຕູນໃນຄລິບນີ້ເນາະ. ພີ້ເດີ ພີ່ນ້ອງ ທາງບ່າວຕູນໄດ້ເດີນທາງລົງມາແລ້ວ ມາຮອດພະລານໄຊເນາະ ເມືອງພະລານໄຊນະ ຮອດພະລານ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາຫາທາງນ້ອງພອນເພິ່ນ ພໍດີທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນ ເພາະວ່າຍ່າງມາວ່າຊັ້ນ ນຸບມືຈະກໍຢູ່ ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອແດ່ ວ່າຊັ້ນ ລູກເອີຍວ່າຊັ້ນເນາະ. ເປີດປະຕູລົດລົງມາກໍພໍເວົ້າເລີຍ ຕາມທີ່ລາວເລົ່າມາເນາະ ກໍວ່າມີລູກຢູ່ສອງຄົນ ແຕ່ລູກກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ແຍງວ່າຊັ້ນ. ມີຄອບມີຄົວ ແລ້ວກໍຢູ່ນຳຄອບນຳຄົວ ເຮືອນຊານໄຮ່ນາກໍລູກເຕົ້າກໍຊິເອົາ ແຕ່ແມ່ພັດບໍ່ເບິ່ງວ່າຊັ້ນ ແມ່ນບໍ່ຕູ້? ເຮົາເວົ້າຖືກບໍ່? ໂດຍ ປະມານນັ້ນບໍ່? ໂດຍ ຄືຊ່າງວ່າແທ້ບາດນີ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວທາງບ່າວຕູນຊິຖາມເບິ່ງແມ່ຕູ້ເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ເມື່ອຍແຮງ ເມື່ອຍແຮງ. ອ້າວ ຊ່າງວ່າແທ້ ກວດເບິ່ງໃນຕັບ ໃນກວດເບິ່ງ ຄັນບໍ່ເຊື່ອ ເປັນຕັບ ເປັນແນວໃດນະ? ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ. ຢາກເຂົ້າ ເຂົ້ານ້ຳກໍບໍ່ຢາກ. ບໍ່ ຊ່າງວ່າແທ້ບາດນີ້ ເມື່ອຍແຮງອີ່ຫຼີ. ອັນແມ່ຕູ້ນັ້ນມີລູກສອງຄົນແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ລູກຜົວເດ້ໄປທາງໃດ? ຜົວເຈົ້ານະ? ດຽວ 10 ປີແລ້ວ. ຮະ? ເພິ່ນໜີແລ້ວ ເພິ່ນໜີແລ້ວ. ໂດຍ ຄັນເພິ່ນບໍ່ໜີ ແມ່ບໍ່ໄດ້ທຸກ. ແມ່ທຸກອະໄລ ຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້. ບັດຍາມເຈັບເປັນອຸ່ນໆມາ ຍາມກາງຄ່ຳກາງຄືນເດ້ ສະໃຜສະເບິ່ງ? ບໍ່ຈັກແລ້ວ ຍາຕາຍຜູ້ດຽວແລ້ວ. ບໍ່ ແຕ່ລະເທື່ອຫັ້ນນະ ເປັນໄຂ້ເປັນຫຍັງມາ ຍາມກາງຄ່ຳກາງຄືນ ໃຜມາເບິ່ງມາແຍງເຈົ້າ? ບໍ່ມີໃຜ ບໍ່ມີໃຜເລີຍ. ລູກຫັ້ນບໍ່ມາໃກ້ເລີຍ. ເຮັດແນວໃດຊັ້ນບັດແລະ? ຄັນມາແຕ່ມີແຕ່ແກະກະໃສ່ນີ້. ຮະ? ຄັນມາແລ້ວແກະກະໃສ່ ຈະຂ້າຈະຖິ້ມນີ້. ລູກຊາຍບໍ່? ເອີ. ເມື່ອວານມື້ຊືນນີ້ກໍຖືພ້າ ຢາກໄປປາດຄໍແມ່ ເຂົາວ່າ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຜິດ ຜິດໄປຫຍັງລູກເອີຍ. ອ້າວ ເຈົ້າຢ່າຂຶ້ນພ້າຂຶ້ນຫຍັງ ເຂົາວ່າ ຄັນຂ້ອຍເຮັດຜິດເຈົ້າ ແມ່ນແນວນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຮັດຜິດເຈົ້າ ແນວບໍ່ເຈົ້າຂຶ້ນພ້າຂຶ້ນຫຍັງ ຂ້ອຍຂຶ້ນເຊື່ອຂຶ້ນແນວບໍ່ຊ່າງ ຄັນວ່າຂຶ້ນຂ້າຂ້ານ້ອຍນີ້. ແມ່ນບໍ່ເຈົ້ານາຍ? ລູກ ຂ້ານ້ອຍຢູ່ຜູ້ດຽວ. ລູກຊາຍນັ້ນມາຫາແມ່. ໂດຍ ມາແລ້ວອາລະວາດໂວຍວາຍ. ຈັບພ້າຈັບມີດຊິມາຂ້າແມ່ນີ້. ອ້າວ ຊ່າງວ່າແທ້. ເອົາຂຶ້ນພ້າ ແມ່ຢູ່ແບບນີ້ແຫຼະ ຕຶງຕຸບຕຶງຕຸຍແມ່ນີ້ ລອບນີ້. ເບິ່ງລູກບໍ່ໄດ້ຈື່ປານໃດເດີລູກເອີຍ. ໄດ້ອັນບອກນາຍບ້ານເພິ່ນຢູ່ບໍ່ຊັ້ນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ບອກກໍເຂົາບໍ່ຟັງ ບອກເພິ່ນ ເຈົ້າເອງເຮັດ ແມ່ນເພິ່ນ. ບໍ່? ຂ້າກໍໄປຂ້າລູກເຈົ້າ. ແລ້ວແມ່ເລີຍຢູ່ລູກເອີຍ ໂພດແລ້ວເນາະ ແມ່ທຸກອີ່ຫຼີ ຍ່າງນີ້ກໍຢອກໆຢູ່ ເມື່ອຍແຮງອີ່ຫຼີ ເຂົ້ານ້ຳບໍ່ໄດ້ກິນ ເອົາກິນຢູ່ແລ້ວລູກເອີຍ ພໍນະໄປ ພໍກິນບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າໄປແຕ່ເຂົ້າ ນ້ຳໄປແຕ່ນ້ຳ ເມື່ອຍແຮງອີ່ຫຼີ ຕານີ້ກໍບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ບໍ່ ຕາກໍມົວ ອັນເວົ້າຂໍໂທດນຳຈັກປີແລ້ວຕູ້ເຈົ້ານະ ແມ່ບໍ່ຈັກ ຈຳບໍ່ໄດ້ບໍ່? ເຈົ້າຊື່ຈັ່ງໃດນະ? ຊື່ແມ່ນະບໍ່? ແມ່ນ ອັນນາງທຸມມີ ແມ່ຕູ້ມີ ນາງທຸມມີ ອໍ ແມ່ຕູ້ທຸມມີ ໂດຍ ຊື່ທຸມມີເນາະ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ແຕ່ອາຍຸນີ້ຈຳບໍ່ໄດ້. ຈັກປີແລ້ວບໍ່ຮູ້ເນາະ. ໂດຍ. ມີລູກນຳກັນມີສອງຄົນວ່າຊັ້ນ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າບັດເປັນຜູ້ຍິງຫັ້ນເດ້ ເພິ່ນໄປມີຄອບມີຄົວຢູ່ໃສນະ? ໄປເຮັດງານຢູ່ຕະຫຼາດນີ້ເດ້ ຕະຫຼາດເມືອງໃໝ່ນີ້. ບໍ່ ເພິ່ນໄດ້ລູກໄດ້ຜົວ ເພິ່ນໄດ້ລູກໄດ້ຜົວຢູ່ບ້ານໃດ? ຜົວບ້ານຫົວເມືອງ. ບ້ານຫົວເມືອງ. ບັກນັກ. ອາມານແຜ່ນນາງຊາຍ. ເຖົ້າໄມ້. ໂດຍ. ນັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນແລະມີຄອບມີຄົວແລ້ວຢູ່ທາງອື່ນ. ແລ້ວມີເຂົາວ່າ ລູກເອີຍ ອັນຜົວຫັ້ນຢູ່ຊູ້ ແລ້ວໄປຫາເງິນຈະແຕ່ງເມຍ ເຂົາວ່າ ເຈົ້າເມືອຢູ່ເຮືອນ ເຈົ້າເມືອເບິ່ງເມືອແຍງເຂົາ ແລ້ວລູກລະບໍ່ຢູ່ ລະບໍ່ຢູ່ນຳກັນ. ໂດຍ. ແມ່ຕາຍຈັກແມ່ຍັງ. ເອົ້າ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມບໍ່ຊະ ຜູ້ເປັນລູກສາວນະ? ມາຢ້ຽມແລ້ວກັບຄືນເອງ. ມາແລ້ວເພິ່ນກັບເມືອ. ມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເຮືອນ ແລ້ວກໍໄປຢູ່ຕະຫຼາດ ໄປນອນຢູ່ຕະຫຼາດ. ບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ. ເອົ້າ. ໜັກເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄອຈົນນັ້ນ ໃສ່ຕູ້. ເອົ້າ ແນວໃດເດ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນຫຍັງຄືໄອເປັນແຕ່ເມື່ອຍແທ້ນະ? ອັນນີ້ແຫຼະເມື່ອຍ. ຮະ? ເມື່ອຍໄອນີ້ແຫຼະ. ໂທ້ ໄອຈົນຫາຍໃຈນຳຈົນຊິບໍ່ທັນ. ໂອ້ຍ. ເປັນແຕ່ດົນລະບໍ່ແບບຊີ້ນັ້ນນະ? 2 ເດືອນນີ້ແຫຼະ. ເປັນ 2 ເດືອນແລ້ວ. ໂດຍ ເມື່ອຍແຮງເລີຍ. ໄອກັ້ນເຂົ້າຕອກໆໆເຂົ້າເນາະ ໄດ້ໄປຫາຫືດຫາໝໍຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມີໃຜລູກເອີຍ. ບໍ່ມີໃຜພາໄປ. ບໍ່ມີໃຜໄປໄຫວ້ ບໍ່ມີໃຜໄປດູໝໍ. ລູກກໍຄືລູກຜູ້ຊາຍຄືລູກຜູ້ຍິງ. ໂດຍ. ມາແຕ່ພະລານກໍວ່າ ລູກເອີຍ ແມ່ຄືເມື່ອຍແຮງ ເຂົາກໍບໍ່ເວົ້າແນວໃດແນວໃດ ເຂົາກໍບໍ່ເວົ້າຢູ່. ລູກສາວນັ້ນມາແຕ່ພະລານນະ ເຂົາມາຢ້ຽມເຈົ້ານີ້ ມາກິນເຂົ້າຊື່ໆ ແລ້ວກໍກັບ. ໂດຍ. ແມ່ນະເວົ້າສູ່ຟັງຢູ່ວ່າແມ່ນະບໍ່ສະບາຍເມື່ອຍແຮງ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດບໍ່? ໂດຍ ກໍຢາກບໍ່ມີວ່າເພິ່ນມີຫຍັງກໍບອກ ລູກເອີຍ ຂ້ອຍວ່າ ຂ້ອຍນະເມື່ອຍແຮງ ເລື່ອງຂອງເຈົ້າ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວໄປນອນຢູ່ພຸ້ນ ແມ່ນະຕາຍເຮືອນ ຄັນວ່ານະບ້ານເມືອງເຂົາເວົ້າ ຊິໜ້ອຍຈະຕາຍລະ ຈະຕາຍຄົນດຽວ ບໍ່ມີໃຜເບິ່ງ ຕາມັນ ເຈົ້ານາຍເອີຍ. ເຮັດແນວໃດ ມີລູກກໍບໍ່ມີລູກ. ມີລູກກໍສ່ຳບໍ່ມີ. ໂດຍ. ລູກເຕົ້າບໍ່ເບິ່ງບໍ່ແຍງ. ເຈັບໄຂ້ໄຫຼນ້ຳ ມີປູມີປາ ມີເຂົ້າມີນ້ຳ ກໍເຂົາບໍ່ໄດ້ຢືນ. ເນາະ ຊ່າງເປັນ ແທ້ກໍໄປໂລດລູກເອີຍ ຫັ້ນເຮືອນມັນ ເຮືອນຊານກໍມັນມ້າງໝົດ ບັດນີ້ມັນເຮັດໃໝ່ ອັນເຊົ່າເກົ່າຫັ້ນມັນມ້າງຖິ້ມ ບໍ່ຊິເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ໃຜມ້າງນະ ລູກຊາຍບໍ່? ລູກຊາຍ ທາງເມຍມັນພ້ອມ ເມຍມັນສັ່ງໃຫ້ຮື້ລະຮື້ ເມຍມັນສັ່ງໃຫ້ມ້າງກໍມ້າງ. ເມຍນະ. ເມຍຫັ້ນສັ່ງໃຫ້ຈູດເຮືອນສາມເທື່ອແຫຼະ. ປາດໂທ້. ແມ່ນີ້ຊິຕາຍຍ້ອນເຮືອນນີ້ ເຈົ້ານາຍເອີຍ. ລູກໃພ້ນະສັ່ງຜົວ. ໂດຍ. ລູກໃພ້ເຈົ້າຫັ້ນໃດ ໂດຍ ສາມເທື່ອແລ້ວ ບອກຜົວໃຫ້ເຜົາເຮືອນແມ່ຍ່າຊະນີ້ເນາະ ຟັງເວົ້ານີ້ ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ ຈັກມື້ໃດແຫຼະແມ່ຊິຕາຍປະຢູ່ໃນເຮືອນນ້ອຍຢູ່. ຄັກແນ່ແທ້ ລູກໃພ້ກໍໄດ້ສັ່ງເຜົາຮອດເຮືອນແມ່ຍ່າ. ເດ້ ບໍ່ຊ່າງກໍຈະໄດ້ ບໍ່ຊ່າງກໍບໍ່ຈະໄດ້ນະ. ປະຕູເຈົ້າກໍບໍ່ລ້ຽງ ຜົວໃຫ້ພ້ອມເຂົາ ຜົວໃຫ້ເຮັດອັນໃດກໍເຮັດ ໃຫ້ຂ້າກໍຂ້າ ໃຫ້ຕີກໍຕີ. ບໍ່ມີບ່ອນພັກເຈົ້ານາຍເອີຍ. ຂັບມາເລີຍນອນພໍດີເອີຍ. ໄອກອກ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  ຈະມື້ໃດໃຈຊິຂາດ ໄອກໍໄອ ບໍ່ມີຄົວອາລີຄືນີ້. ຄັນໄດ້ໄອແລ້ວມັນເປັນ ຫາຍໃຈບໍ່ໄດ້. ໄອຄັກໄອແນ່ອີ່ຫຼີ. ກໍຈະໄອເຫັນຄົນອື່ນ ໄອ ໄອ ເອົາແທ້ໆ ໄອບໍ່ຄ່ອຍເປັນຄົນ. ໄດ້ ຊື້ຢາໃຫ້ແມ່ກໍບໍ່ມີ. ລູກສາວກໍພໍຊື້ມາແດ່ ເຫັນວ່າກໍໄດ້ ມາເທື່ອໃດກໍມີແຕ່ແມ່ເອົາ. ລູກເອີຍ ຂ້ອຍນີ້ເມື່ອຍແຮງ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຂ້ອຍຊິຕາຍ ເຂົາບໍ່ໄດ້ບອກພື້ນ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ປັ້ນແລ້ວ. ໄດ້ຫຍັງກິນ? ອັນຈ້ຳໝາກພິກຫັ້ນແຫຼະ. ພໍດີເຮົາຊື້ເຂົ້າຈີ່ມາຢູ່. ໂດຍ. ດຽວເຮົາຊິເອົາເຂົ້າຈີ່ໃຫ້ກິນເດີ. ຈ້າ. ໂດຍ ແປັບໜຶ່ງເດີ ນັ່ງຖ້າເຮົາເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ດຽວທາງບໍ່ຕູນເບິ່ງເຂົ້າຈີ່ກ່ອນ. ໄປທາງໃດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປແລ້ວບໍ່ເນາະ? ເອົ້າ ສົງໄສບໍ່ໄດ້ຫຍິບໄປຜິດຖົງແຫຼະ ຕາມເບິ່ງວ່າຊິເອົາເຂົ້າຈີ່ໃຫ້ລາວ. ຄືແລ້ວ ດຽວທາງບໍ່ຕູນຊິເອົານົມໃຫ້ລາວກິນກ່ອນເນາະ ພໍຊິໄດ້ມີເຫື່ອມີແຮງ. ເບິ່ງແດ່ ບັດລາວໄອນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ຈົນບັດໄປພຸ້ນແດ່. ເອົາ. ເມື່ອຍເນາະຕູ້ເນາະ. ເຮົາວ່າຊິເອົາເຂົ້າຈີ່ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນຫຍິບໄປແລ້ວ ຜິດຖົງ. ເອົາຕູ້ ເອົາ ເຮົາ ອັນ ເອົານົມເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ກິນກ່ອນເອົາ ກິນກ່ອນເອົາ ພໍມັນຈະມີເຫື່ອມີແຮງເອົາ. ແກະກິນໂລດ. ກິນ ແກະກິນໂລດ. ແກະບໍ່ໄດ້ບໍ? ຮະ? ແກະ ສີກອອກໂລດນັ້ນ ສີກອອກໂລດ. ນັ້ນແຫຼະ ແມ່ນໆ ແກະອອກໂລດ. ໂດຍ ກິນໂລດ. ແມ່ນຂອງຕາຍແຫຼະ. ແກະອອກ ຈະໄດ້ມີເຫື່ອມີແຮງ ບຳລຸງ. ໂອ້ຍ ແມ່ລູກເອີຍ ຮະ? ເມື່ອຍເລີຍ ເມື່ອຍ. ແກະກ່ອງນົມກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່. ເມື່ອຍ ໂອ້ຍ ເນາະ ເມື່ອຍແຮງອີ່ຫຼີລູກເອີຍ. ແມ່ນບໍ່ໄດ້ ໂອ້ຍ ເອົາຊັ້ນ ເບິ່ງຄັກໆ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຕົວະ. ເບິ່ງໆ ບໍ່ຕົວະຊິ ດຽວ ໃນ ຈິດໃນໃຈແມ່ນີ້ ມັນແມ່ຫຼືບໍ່ແມ່ຕົວະບໍ່ຄະ? ໂດຍ. ຕູ້ເອົາເດີ ດຽວເຮົາຊິແກະໃຫ້ເດີ. ຂອບໃຈ. ແກະນົມກໍຍັງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອຍແຮງ ເມື່ອຍແຮງແທ້ໆລາວ. ຄືນຳລາວມັນເມື່ອຍມັນຈັດເອງ. ໂດຍ ຍ່າງໃນເຮືອນກໍຍັງລົ້ມ. ຍ່າງໃນເຮືອນກໍຍັງລົ້ມຢູ່. ໂດຍ ເອົາ ຕູ້ເອົາ ເອົາ ກິນເບິ່ງ. ເປັນຈັ່ງໃດ ມີແຮງຢູ່ບໍ່? ໂດຍ ມີແຮງເນາະ. ແຮງໄດ້ຍາວ ໂອ້ຍ ມີແຮງແລ້ວລູກເຈົ້ານາຍ. ກິນຕູ້ກິນ ຊ່ອຍໄປນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດໄດ້ໃດຊັ້ນ ກະບາບກະເບາະລາວ ຈົນສັ່ນລາວກໍໄດ້. ເອົາອີກບໍ່? ເອົາ ດຽວເຮົາຊິເຈາະໃຫ້ອີກ. ເອົາ ເບິດແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຕູ້ ເອົາ ເອົາ ໂດຍ. ມີແຮງບໍ່ບາດນີ້? ມີແຮງ ມີແຮງເນາະ. ຍາວ. ລູກເຕົ້າເດ້ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍຊື້ມາສູ່ກິນບໍ່ແບບຊີ້? ໂດຍ ກໍບໍ່ມີ. ເອີຍ ບໍ່ຍັງ ເຂົາມາແຕ່ຕາ ມາແຕ່ໂຕ. ຄືຊິອີ່ມຄັກເນາະຍາຍເນາະ. ໂດຍ ກໍນ້ອຍ. ຫິວແຮງອັນນີ້ລາວກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຂອບໃຈ. ໂດຍ ເອົາ ດຽວອັນ ເອົາ ນ້ຳເຢັນໆ. ອຶບ ເປີດໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຢູ່. ແຮງໆ ກັບ ອຶບ ໂອ້ໂຫ ໄດ້ບໍ່? ເຈົ້ານາຍ ເບິ່ງ ຊິເປີດໃຫ້ມາ. ອຶບ ເອົາ ໄປໝົດແລ້ວ ແຮງນີ້ ບໍ່ມີຫຍັງ ເຫື່ອແຮງເບິດແລ້ວ ໝົດແລ້ວ. ເອົາ ກິນນ້ຳເຢັນໆ ເຈົ້າມີເຫື່ອມີແຮງກ່ອນ. ຈົດສັ່ນ ໂອ້ຍເນາະ. ເອົາ ນັ່ງຖ້າເຮົາແປັບໜຶ່ງເດີ ບັດນີ້ເດີ ດຽວເຮົາຊິຫາເກັບໝີ່ເກັບຫຍັງໃຫ້ພໍໄດ້ຕົ້ມກິນເດີ. ໂອ້ຍ ແປັບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເດີ ນົມເຮົາໃສ່ກັບຖົງໝີ່ເດີ ຕູ້ເດີ. ເອົາໝີ່ເດີ ເອົາຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ນ້ຳກໍຖືໄປພໍໄດ້ກິນເດີ. ໂດຍ ນັ້ນແຫຼະ ໃສ່ໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ເບິດນົມໄປສອງກ່ອງ ລາວກໍໄດ້. ໂດຍ ມີແຮງເດີ ມີແຮງບໍ່? ມີແຮງແຫຼະ ແນ່ ມີແຮງ. ເຊັ່ນວ່າ ເຈາະເປັນຢູ່ບໍ່? ຄືເຮົາບອກຫັ້ນແຫຼະ ເຈາະກ່ອງນົມມັນກໍໄດ້. ໂດຍ ເຫັນແລ້ວ. ຕາລາວກໍບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຮຸ່ງປານໃດພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ເຫັນ ຮຸ່ງປານໃດເຈົ້ານາຍ. ບໍ່ ແຈ້ງຕານີ້. ມີເງິນຊື້ນີ້ ເນາະ. ຈັກອັນໃດ ໄອນຳແດ່ ຈັກອັນ ຕາບໍ່ເຫັນຮຸ່ງນຳແດ່. ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ພະຍາດຜູ້ເຖົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງແດ່ເດີເຈົ້ານາຍເອີຍ. ໂອ້ຍ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເປັນເຈົ້ານົງເຈົ້ານາຍດອກແມ່ຕູ້ເອີຍ. ເຮົາກໍເປັນປະຊາຊົນຄົນທຳມະດານີ້ແຫຼະ. ໂດຍ ແລະມາເບິ່ງແຍງຜູ້ຂ້ານີ້. ໂດຍ ທຸກຍາກ ເຮືອນນັ້ນພໍຢູ່ພໍກິນ ລູກເອີຍ ເຖິງຈັກມື້ໃດເຂົາຊິຈູດ. ປານບໍ່ວ່າແລ້ວເນາະ. ຈັກບໍ່ຮືເຂົາຍາດເຂົາຊິງເອົາ. ຈູດ ບໍ່ເຊື່ອກໍໄປໂລດລູກ ໄປ ຈູດຫັ້ນກໍພໍແຮງແຫຼະເນາະ ຊິບໍ່ມີເຮືອນນອນແຫຼະເນາະ. ບໍ່ມີແຫຼະ. ວ່າກໍໄດ້. ອ້າວ ໂອເຄ ຊັ້ນຕູ້ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ເຊົາໄວໆ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ໂດຍ ໄປ ບາດນີ້ພໍໄດ້ມື້ຕົ້ມເດີ ມີອັນເດີ. ໂດຍ ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບໃຈ. ກໍທາງບໍ່ຕູນກໍກຳລັງຊິເຂົ້າຫານ້ອງພອນເພິ່ນເນາະ. ພໍດີທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນມາ ຄືເຫັນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມທີ່ເຫັນເນາະ. ທາງບໍ່ຕູນກໍບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງພີ່ນ້ອງ ຊ່ອຍໄດ້ຊ່ອຍໄປ ເຮົາກໍໄດ້ຊ່ອຍສ່ຳທີ່ເຮົາມີເນາະ. ຖ້າຊ່ອຍແລ້ວມັນເປັນທຸກເຈົ້າຂອງນີ້ ກໍບໍ່ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນໃດພີ່ນ້ອງ. ເອົາເວົ້າຕາມຕົງຊະເນາະ ຊ່ອຍສ່ຳທີ່ເຮົາມີ ຊ່ອຍແລ້ວສະບາຍອົກສະບາຍໃຈ ເຮົາກໍຊ່ອຍໄປ ເນາະ ກໍຖືວ່າເອົາບຸນນຳກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ທາງບໍ່ຕູນກໍຊິໄດ້ລ່ຳລາ ແລະ ຂໍຈົບຄລິບລົງໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງແຮງໃຈ ແລະ ຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບ ໂດຍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາສິ່ງທີ່ສຳຄັນເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ພົບເຈີກັນຄລິບໜ້າ ຢູ່ດີມີແຮງພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວທາງບໍ່ຕູນຊິເຂົ້າໄປຫານ້ອງພອນເພິ່ນກ່ອນ. ມື້ນີ້ຄືຈັ່ງວ່າຢູ່ກັນຄົບໜ້າຄົບຕາເນາະ ທັງພໍ່ກັບແມ່ວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ໄດ້ປູກເຂົ້າໄຮ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ